يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай мархий бетта чухь хиннад вай, мархий бетта чухь мархангахьа, ламазгахьа, Къуръан дешаргахьа къахьегаш хиннад вай. Мархий бутт дӀабаьлча, уж дика хӀамаш дицдалийта йиш яц вай. Цу дика хӀамашка совдоалар мара юха ца доалаш дӀадаха деза вай. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: خيركم, шух дикагӀвар малагӀа ва, من تعلم القرآن, Къуръан Ӏомадаь, وعلمه, из Къуръан наха дӀаӀомадаьр ва, аьннад. Хьал Къуръан шийна Ӏомадаь, Къуръан наха дӀаӀомадаьр. ЦӀаькханахьа йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله, Даьла китабах цхьа хьарф дийша саг, فله به حسنة, Дала цунна духьала дика яздергда цунна. والحسنة, дика, بعشر أمثالها, итт дика духьал долаш. Цхьа дика хургда из, мишта дика хургда из, итт дика духьал, итт дика луш цунца. Иштта хоза болх ба Къуръанца бар. Вай пайхамаро цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم, нах вӀашагӀ ма кхийтта бац, في بيت من بيوت الله, Даьла цӀеношка, Даьла цӀагӀа, يتلون كتاب الله, Даьла китаб дешаш болаш, ويتدارسونه, из вӀаший дарс дехкаш болаш, فيما بينهم, шоашта юкъе долча хӀамангахьа. ВӀашагӀ ма кхийтта бац, إلا نزلت عليهم السكينة, царна тӀехьа тем боссаш мара. Укх чухь Къуръано ер йоах яхаш, вай из Къуръан дувцаш, дешаш, вай из болх беш мел долча хана, вай вӀашагӀкхетар ма хилац, Дала вайна тӀехьа тем боссабеш мара. وغشيتهم الرحمة, Даьла къахетамо вай дӀахьулдеш мара. ХӀанз вай болх укх хьехамца дӀаболабича, Дала вайна тӀехьа тем боссабу шоана. Дала ший къахетам Ӏо а белхабий, цу къахетамца дӀахьулду вай, иззал дукха Дала къахетам Ӏо а белхабу вайна. وحفتهم الملائكة, малейкаш гобеш мара. Вайна гонахьа малейкий чӀуг отт шоана. وذكرهم الله فيمن عنده, шийна гарга болчарга, малейкашта гарга Дала вай хьоахадеш мара. Хьал иштта вӀашагӀкхийтта ба, уж нах ба, иштта ладувгӀар ва, Къуръан дешаш ба, Къуръанах хьехам беш ба, аьнна, из болх вай хьабеш мел латтача хана, мархий бетта из болх лелабаьб вай, вайна тӀехьа Дала тем боссабу, Дала вай къахетамца дӀа а хьулду, Дала гонахьа малейкаш оттаду вайна, Дала шийна гарга эггара сий долча йолча тоабан гарга вай хьехаду Дала. Дала царех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من استمع إلى آية من كتاب الله, Даьла китабах аятага ладийгӀа саг, كتبت له حسنة مضاعفة, Дала совдоаккхаш дола дика язду цунна, йоах. ومن تلاها, ше цо из дийшача, ладувгӀар доацаш ше цо из деше, كانت له نورا يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала лир хулийтаргда цунна из, йоах. Хьал лир хулийтаргда цунна из Дала. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчана хилда: يقول الرب تبارك وتعالى, Веза-Воккха волча беркате волча Дала йоах, йоах пайхамаро: من شغله القرآن, Къуръано мошхал ваь саг, عن مسألتي, согара дехарах, йоах Дала. Къуръан дешаш волаш, цу Къуръанца мошхал хинна, дуӀа де ца кхувш висав из, цо мошхал ваьв из. أعطيته, цунна лургда ма аз, йоах Дала, أفضل ما أعطي السائلين, дехаш мел хинначарна денначул дезагӀдар лургда ма аз цунна, йоах Дала. Хьал цу Къуръан дешаш вай дегӀача, из Къуръан дешаш вай латте, из Къуръанца вай мел доахкача хана, вай деха ха йоацаш мошхал хинна цу Къуръанца вай даьхка дале а, дийха денначарна эггара дезагӀдар лургда ма аз цунна, йоах Дала. Дала царех долда вай. وفضل كلام الله, Даьла калама дозал, على سائر الكلام, кхыча каламашта тӀехьа, كفضل الله على خلقه, Даьла ший халкъа тӀехьа веза хиларах тара да шоана, йоах. Кхы дола къамаьлашта тӀехьа Даьла калам деза хилар, Даьла ший халкъа тӀехьа веза хиларах тара да шоана. ТӀаккха иззал цунна боарам оттабе йиш йоацаш, иззал деза хӀама да Къуръан. Иштта хьоахадаь, عن أبي ذر дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна, аз аьлар йоах цо: «يا رسول الله أوصني, хӀай пайхамар, васкет де сога», — аьнна. قال, элчано аьлар: «عليك بتقوى الله, Даьлах кхералахь», — аьлар цо. «فإنه رأس الأمر كله, дерригача, берригача балхий корта ба хьона из», — аьнна, Даьлах кхерар. قلت: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, — аьлар аз, — زدني, сов ваккха со», — аьнна. «عليك, хьона тӀехь, بتلاوة القرآن, Къуръан дешар да хьона, — аьлар цо, — فإنه نور, нур, лир да хьона из, لك, хьона, في الأرض, лаьтта тӀа нур да хьона из, وذخر لك في السماء, сигаленашкахь хьона доккхал долаш дикал я хьона из», — аьнна. Иштта пайхамаро нур да хьона из аьнна, Къуръан белгалдаьккхар йоах. Цу хьадисагахь Даьлах кхералахь, Даьлах кхерар масса долча хӀаман корта ба йоах. ТӀаккха вай Къуръанах пайда эцаш хила деза вай. Ламазах пайда эцаш хила деза вай. Даьла хьоахаварах пайда эцаш хила деза вай. Даьла везара марзо кхаь метте корайоагӀаргья аьннад: цаӀ ламазагахь корайоагӀаргья из, Къуръанагахь корайоагӀаргья из, Даьла хьоахаваргахь корайоагӀаргья из. ТӀаккха вай из марзо, Даьлах кхерар вайна корадоагӀаш доацаш, вай ха дӀаухийте, тӀаккха вай пайда ца эцилга да из. Къуръанах пайда ца эцилга да, Даьла хьоахаварах пайда ца эцилга да, ламазах пайда ца эцилга да. Уж дика хӀамаш, мишта да уж дика хӀамаш? Хьа дегӀацара во хӀамаш дӀадоахаш да уж. Во хӀамаш дӀа а ца доахаш, иштта саготал леладеш хӀамаш дац уж. «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Ламаз, фу да аьлча, хьа дегӀацара ийрча хӀама, во хӀама дӀадоаккхаш дола хӀама да из йоах. Иштта Къуръанца вай мошал хилар, вай дегӀацара во хӀамаш дӀадоахаш. Даьла хьоахаварца вай мошал хилар, вай дегӀацара во оамалаш, во гӀулакхаш дӀадоахаш дола хӀамаш да уж. ТӀаккха вай во хӀамаш доахкаш хуле, цу балхах вайга пайда кхаьча боацилга, из болх вай кхетабе боацилга хул из тӀаккха. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه, из Къуръан, يأتي يوم القيامة, къематдийнахьа доагӀаргда шоана, شفيعا لأصحابه, из дийшача наха шафаӀат деш доагӀаргда шоана». Хьал из цхьа хьадис ма дий доккха. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ القرآن, Къуръан дийша саг, وعمل به, цунца Ӏамал яь саг, ألبس والداه, цун даь-наьна, تاجا يوم القيامة, къематдийнахьа керта тӀа паччахьашта оттаеш йола кий оттаергья хьона, ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا». Укх цӀагӀа, дунен цӀеношка малхий лирал хозагӀа лир шийх доагаш йолаш йола из кий къематдийнахьа цун даь-наьна тӀатулларгья шоана йоах. Хьал, из Къуръан дийшача сага даь-наьна керта тӀа малхий лирал хозагӀа лир доагаш йолаш йола кий тӀатулларгья шоана. ТӀаккха йоах: «فما ظنكم, шун моттар мишта да, بالذي, цу сага фу дергда мотт шоана Дала, عمل بهذا, из ше Къуръан Ӏомадеча сага Дала фу дергда хьона хет шоана». Иштта жайнашка хьоахаду: «جاء في الأثر أن عدد آي القرآن على قدر درجة الجنة». Цу Къуръан аятий дагардалар, Къуръан аяташ дий, цун дагардалар мел мисал да аьлча, ялсмален даржаш мисал да уж йоах. Цу Къуръана доагӀаш дола аят миссел ялсмален чу даржа да йоах. «فيقال للقارئ», Къуръан дешачунга аргда, даржанга хьаллакхвала, «على قدر ما كنت تقرأ من آي القرآن», Къуръанах Ӏайха дешаш хинна долаш дола аяташ дий, из хьайна дагахь хар боарамехь, Ӏайха дешаш хилар боарамехь, цу боарамехь хьаллакхвала аргда цо. «فمن», из саг, «استوفى قراءة جميع القرآن», деррига Къуръан дешар хьакхоачашдаь саг, из Ӏомадаь саг, «استولى على أقصى درجة الجنة في الآخرة», ялсмален чу эггара лакхагӀа дола даржагахь хьаллакхвоаккхаргва из аьннад. Иштта вай дийша долаш дола Къуръан даржа боарамехь Дала ялсмален чу вай даржа лакхдоаккхаргда яхар, из боккха никъ ба вайна хьабелгалбоаккхаш бола. Цхьа жуз нагахь санна ешаш, из ховш хьо хинна вале, цун боарамехь лакхвоаккхаргва хьо, дукхагӀа хьона ховш хуле, дукхагӀа лакхвоаккхаргва хьо ялсмален даржаш Къуръан аята боарамехь да. Из Къуръан дезар, цу Къуръанаца болх мишта ба из аьлча, Даьла везар, вай мархий бетта хьоахадаьд-кх из. Хьайна мел да, хьай дегӀагахь, хьай дега чу мел да ха хьона безам бале, хьайна Даьла мел мисал веза ха безам хьа бале, хьайна Къуръан мел дукха деза хьажалахь, хьона Къуръан дукха деззара боарамехь Даьла везар да хьона. ХӀана? Къуръан Даьла калам да. ТӀаккха Даьла калам, цу Дала хьадайта дола Даьла калам хьона дезар, из хьадайта АллахӀ хьона везар да из. Элчано цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنكم لا ترجعون إلى الله بشيء». Хьаманца Далла духьал гӀоргма дац шо, أفضل, дезагӀа долаш, مما خرج منه, цу Даьлагара хьаденачул дезагӀа дола хьама ийца духьал гӀоргма дац шо. МалагӀа да цу Даьлагара хьаденар? يعني القرآن, Къуръан да шоана, йоах. Дала хьадайта Къуръан да, из дийша долаш, цунца Ӏамал я долаш, из дагахь Ӏомаде долаш, шо духьал дахарал дезагӀа долаш хьаманца Далла духьал гӀоргма дац шо. Дала Къуръан ахлой долда вай. Из Къуръан цӀагӀа чувеча дешача, масала, саг арара чувеча, вай оамал я-кх цхьацца дунен къамаьл дувца Ӏоховшаш, кхыдола цхьацца дунен говзаленаш маьний, иштта ха йоае Ӏоховш вай. Амма бакъда чувеча, ший дезалга хоза ламаз эцалаш, Къуръан дешаргда вай цхьана Ӏохайша, аьнна цо аьлча, Дала тхьовра аьннача беса, гонахьа малейкий чӀуг оттаю царна. Дала цу дезалашта тӀа сатем боссабу Дала. Дала ший къахетамца дӀахьулбу уж, Дала беркате наӀараш хьаелл царна, йоах. Хьал Дала беркате наӀараш хьаелл царна. Иззал хоза болх ба Къуръан. Тхоашчу вайна тӀехь да из Къуръан дешар а, Къуръан Ӏомадар а. Мархий бетта чухь цхьаккха шера хинна доацача беса Къуръан дешар совдаьккхад вай. ТӀаккха вай цу Къуръан дешар совдаккхарга хьежжа хоза гӀулакх совдала деза вай. ВӀаший лерхӀам бар совдала деза вай. Даьлах кхерар совдала деза вай. Дика хьамаш теркалдеш дӀадаха деза вай. ХӀана? Вай дика хьамашкахь совдоалаш хуле, цу бетта чухь я вай Ӏамал а, вай марха а Дала къоабалдаь хилар белгало я. Амма бакъда воча хьамангахь вай юхадерзаш хуле, из Ӏамал вай къоабал яь ца хилар белгало хул из. Дала лорадолда вай цунах. ВӀаший дукха дезараш совдаккха. Оалаш дола дош вӀаший лерхӀам беш ала. ВӀаший бӀарахьажар юхь елен хила. ВӀаший дукха дезараш совдаккха. ВӀаший лерхӀам бар, гӀулакх лацар, эздел, боккхийча нахаца дола гӀулакх, кегийча нахаца бола къахетам, уж масса долаш дола хьамаш совдоахаш хила деза вай, цу хьамах вай пайда эцаш дале. Нагахь санна вайна хетар, моттар вай леладеш хуле, цу хьамах пайда эцац вай. Даьла везарах, Даьла хьоахаварах пайда эцац вай, Къуръанах пайда эцац вай, ламазах пайда эцац вай. Дала цу хьамах пайда ийцачарех долда вай. Дала вай Ӏамал а, Ӏибадат къоабалъяьчарех долда вай. Дала вай а, вай дезал а, вайна тӀехьа тӀабоагӀараш Къуръан ахлой долда вай, Къуръан цӀенах долда вай. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. فيا عباد الله، قد أمر الله تعالى, лакха волча Дала амар даьд, بالعدل, нийсхо е аьнна, والإحسان, дика де аьнна. والعدل, нийсхо яр, سبب النجاة, Даьла Ӏазапах кӀалхарвалар бахьан да. والإحسان, дика дар, سبب الفوز ونيل السعادة, докъалга саг декъалвеш дола бахьан да из. Саг дика дар, къаьстта Дала белгалдаьд, في المعاملات الدنيا ومعاملات الآخرة, дунен чухь дола нахаца леладеш долча гӀулакхашкахьеи, къематдийнахьа саго шийна еш йолча Ӏамалгахьеи. Саг дика деш хилар مرة, цӀа дунен чухь йолча Ӏамалашкахь بالمسامحة, камаьршло ярца да, وحط البعض, нагахь санна декхар доале, декхар Ӏодаккхарца да, ومرة, цӀа بالإمهال, ха яларца да, وتأخير, тӀехьатеттарца да. ومرة, цӀа بالمساهلة, сага тӀехьа аьттув ярца да, لأن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: رحم الله, Дала къахетам болба, امرأ, къонахчоа, سهل البيع, дохкар атта долаш, سهل الشراء, эцар атта долаш, سهل القضاء, декхар наха далар атта долаш, وسهل الاقتضاء, декхар юха хьадехар атта долаш. اسمح, камаьршал елахь, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, يسمح لك, хьона камаьршал ергья хьона, аьнна. من أقرض دينارا, динар юхалург денна саг, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, إلى أجل, ха а теха цо из делча, فله بكل يوم, Даьла денна цо теха йолча хана духьал, صدقة, сагӀа хургда цунна, إلى أجله, из цо юхадаллалца, юхадала ха хьаотталца. فإذا حل الأجل, юхадала деза ха хьаэттача, тӀаккха цо ха йийхача, хьа ца делча, فأنذره بعده, цул тӀехьагӀа цо цунна ха елча, فله بكل يوم, Даьла денна духьал, مثل ذلك الدين صدقة, из цо дӀаденна декхар мел сагӀа луш санна маьл хургба цунна, аьлар. وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара хьоахавир, رجلا, цхьа къонах хьоахавир цо, كان مسرفا على نفسه, во саг вар из, ший дегӀа тӀа Ӏаса саг вар из. حوسب, къематдийнахьа хьисабе оттавир из. فلم يوجد له حسنة, цунна хьисап даьчул тӀехьагӀа цхьа дика цо даь корадензар тӀаккха. فقيل له, хаьттар цунга: هل عملت خيرا قط, цӀаккха дика даьдий Ӏа, аьнна. فقال: لا, цӀаккха дика Ӏамал яь вац со, аьнна, аьлар цо, йоах. إلا أني, хӀаьта а со-м, аьлар цо, كنت رجلا, къонах вар со, أداين الناس, наха юхалург хӀама телар аз, аьнна, аьлар цо, йоах. فأقول لفتياني, тӀаккха айса юхалург хӀама делча, хӀама хьадала деза ха эттача, айса дӀабохийташ болча нахага оалар аз: سامحوا الموسر, хьадала долаш волчунца камаьрша хилалаш, оалар аз. وأنذروا المعسر, хьадала доацачунна ха лелаш. وتجاوزوا عن المعسر, хьадала доацачунна къинтӀера довлалаш, хӀама Ӏодаккхалаш, оалар аз. Из ма аьллинге, فقال الله تعالى, лакха волча Дала аьлар тӀаккха, йоах: نحن, тхо ма дий, أحق وأحق, хьакъ долаш да тхо, بذلك منه, из хьол хьакъ долаш да тхо, из хӀама хьадаккха, наха камаьршал е, къинтӀера довла, аьнна. فتجاوز الله, Даьла къинтӀера ваьлар цунна, йоах. وغفر له, Дала гешт дир цунна, йоах. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وامسحوا, камаьршал е еза вай. تمسح, вайна камаьршал ергья вай, камаьршал е. وتذكروا, хьоахадеш хила деза вай, قول عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа аьнна дош. فقال له, цунга хаьттадар: ما سبب يسارك, хьо вӀаьхий хилар фу бахьан долаш ва хьо, аьнна. Пайхамара дуӀа даь, дукха таро йолаш саг хиннав из. Хьа таро хилар фу бахьан да, аьнна, хаьттача, قال عبد الرحمن بن عوف, аьлар: ثلاث, кхо бахьан да, аьнна. ما رددت ربحا قط, цӀаккха а кӀезига мара сайна пайда ца боале, сом мара пайда ца боале, хӀама юхатохаш вацар со, из пайда хуле дӀадохкаш вар со, аьнна, аьлар цо, йоах. ولا طلب مني حيوان, согара хьайба, саго дохк сога, аьнна, дӀадийхача, فأخرت بيعه, цун мах тӀатохарга хьежаш, цӀаккха улдеш вацар, соцадеш вацар со из, из дӀадохкаш вар со, аьнна, аьлар цо, йоах. ولا بعت بنسيئة, цӀаккха а тӀадилла хӀама дохкаш вацар со. Уж кхо бахьан долаш таро тоаялар са, аьнна, аьлар цо, йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.